wa Selemani, muryango wa 3. Usiku wosi mo kitandani mwangu, namumala ye nimuhendzaye, ela simpatire. Nikiamba, ninalamuka, nimudengereke mudzi muzima, mabarabarani na viwanjani, nimumale ye wangu wa moyoni. Nikimumala, ela simpatire. Arindzi madengerekao mo mudzini, manona. Nikiauza, mudzamona kadede wangu kuno? Ko kurichana nao thu, nikimona kadede wangu. Nikimugwira na simurichire kaheri, hatha nikimufisha nyumbani kwa mama, nikimwangiza chumbani mwa iye ariyenizhala. Henwi asichana a Jerusalemu, ninamuapisha kwa dzina ra kapala na kavii ka lwandani, musitsotsere hedu kulamusa mahendzo muhaka wakathiwe undihofika. Shairi ra hahu, bibi harusi. Ni h'ani yuya adzaye kula nyika? Adzahalana na munara wa mosi, anafukizwa ubani na manemane, na unga wa marashi gosi ga achuzi. Lolani, ni Selemani anatsukulwa na kihiche, adzadengerekwa ni shikari 60, mario mashujaa kukira osi kahi za Iziraeli. Osi madzagwira mishu, osi manamanya kupigana viha, kila mumwenga ana mushuwe chununi, tayari kupigana na hadhui usiku. Muthawali Selemani wadzitengezera kihi cha mbao mbidzo kula Lebanoni, viguzozhe zhatengezwa na fedha, hat'u ha kuremera hatengezwa na dhahabu, hat'u ha kukelesi hapambwa na vithambaa zha zambarau, ho kahikahiye chapambwa ni asichana a Jerusalemu, mariokishona kwa mahendzo. Mbolani, henwi asichana a Sayuni, muloleni iye muthawali Selemani, adzavala taji ariyovikwa ni mameye, wakathi arihofunga ndoaye, siku moyowe urihodzala furaha.